Global Liangmai admin lamsu mathiutu chadao khai-e. Tuhoi kadihpiri pakhiangnaga chalung chariujiu manangjiu bambo coronavirus COVID-19 lamga poina i Doctor Namridinbo Newmai niu champao kadunbo pisikhai kine. Haibo rapot si pandemic thiu mide, chiubo ramba sira kadih pabam kengjiu effect thiu mine chiubo-e. Coronavirus gu rapot si akhu lam makhu rapadbo, makhiu rapadbo, common cold kumjiu hao rabo-e. Chiudi jeng chania tachat lungga angkhuk thiubo, fever maksai asiusi kasabo bammi sai, kalangjiu doctor ga phui milo. Aliuniu mathing sirabo ngiu don dungsai, aleng wi makbi maira charuangga taolak jing maksai wangkhai makra kamkhailo. Aben nkhiu chakhiujiu bamra pisikhai-e. Charuang tadbo tingga mask khaira pisikhai-e. Haibo champao si naliu lungkam chariu raleng makge, alung kaduk kadak lu dulo, chiudi mathing sijiu bamra dinkhaibo-e. Kalungga bamjiu katiu kasak tiu mawi khailo, mathak mawi mathak khailo, ji mawi ji khailo, chiusai agu immune system di widiangbo bamme, haisiniu coronavirus gu rapot tu aphen ngamsune. Kanamboga ndan lamlungjiu bammai, chabonmai maksai ariak namaidung naliu khat khattu alamjiu bamlo, nagu concerned fellowship pastors maksai katam tambo civil organisation tu alamjiu bamlo. Katiu kasak di kadenjiu phungwang khai bam khe, chiudi nkiu nkenjiu kammi tu khe, alung manam jumi tu khe. Thon kiu-e.